ད་ལྟོ་ནཱ་སྐུ་ཡོན་སྦྱང་མི་གི་སྐབས་ལས་ཨིན་སྨ་རེ། ད་ཡང་ན་མ་འབྲུག་ཆེན་གྱི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཡང་སྲིད་ཀྱི་སྐོར་ལས་ཀྱི་རྙོག་དྲ་འདི་ལོགས་སོ་སོ་སྦེ་ར་ཁ་གསལ་སྦེ་ར་བཤད་དགོ་པས་ལགས། ད་ཕྱོགས་གཅིག་ལས་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་སླབ་མས་ལགས། ད་དེ་ཚུ་གི་རྙོག་དྲ་འདི་ད་ཧེ་མ་ལས་ཀྱི་ལོ་རྒྱུས་ཨིན་པས། ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་མ་ཤེས་པར་བཞག་རུང་ཡང་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་གི་དུས་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་མཁོ་ཅིག་མིན་འདུག་ཟེར། ཏེ་ང་ལུ་ཏེ་ད་བླམ་རྒན་པ་མཆེད་གྲོགས་རྒན་པ་ལེ་ཤ་ཅིག་གིས་དེ་སྦེ་གསུངས་མི་ཐོན་ཡི་ལགས། ད་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་སླབ་མས་ལགས། ད་རེས་ནངས་པ་གི་ཏེ་ཨ་ལུ་སྐུ་མཆེད་གཞོན་པ་འདི་ཚུ་གིས་དེ་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལོ་རྒྱུས་ཤེས་དགོཔ་ཁག་ཆེ་ཟེར། བརྒྱུད་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་མ་ཤེསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཉ་དང་ཉུང་མ་བསྲེས་ཟེར། ཆུ་དང་ཨོམ་བླ་བསྲེས་ཟེར་འགྱོཝ་ཨིན་པས་ཟེར། ད་དེ་ནང་ལུ་ཨ་ཙི་ཅིག་ང་ར་ཡང་ཏེ་ད་སྟབས་བདེ་ཏོག་ཏོ་ཅིག་ཏེ་དེ་ག་དེ་སྦེ་དྲག་ག་ཟེར། ཏེ་ཡང་ན་ཏེ་དེ་གསལ་ཤིང་གསལ་བ་སྦེ་ར་ཏེ་རོགས་ཕར་ཡིག་ཆ་ནང་ལུ་ཏེ་མ་ཐོབ་ཐོབ་སྦེ་ར་བཀོད་དེ་འདུག། ཏེ་བཤད་དགོ་ན་ཟེར། ཡང་ན་ད་དེ་ཚུ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་བྱེད་ཅིག་མིན་ནུག། ད་འདས་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཨིན་པས། ལོ་400་གི་ཧེ་མ་གི་ལོ་རྒྱུས་སྨོ་ལགས། འདས་པ་ཐམས་ཅད་མཐོང་མི་འགྱུར། དེ་དེ་དྲན་པའི་ཡུལ་དུ་འགྱུར་ཟེར། ད་རེ་ཞིག་བཏང་སྙོམས་སྦེ་བཞག་བཏང་ན་ཟེར། ད་ང་ར་ཡང་ད་ལྟོ་ཧ་ལམ་ཏེ་ཐེ་ཚོམ་གྱི་ཕྱོགས་ལུ་བཅར་སོ་ཅི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་མ་ཤེས་པར་བཞག་ད་གེ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་གི་དུས་ཚོད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ནང་མ་ལྷོདཔ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ད་རྗེས་འཇུག་ཏེ་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་འདུག་ལགས། ཐབ་ཐོབ་གང་ཡིན་གོ་མ་ཤེས་མི། ཏེ་ད་ཡང་ན་རང་ལུགས་ཟེར་མི། ཡང་ན་གཞན་ལུགས་ཟེར་མི་ཨིན་མས། ཡང་ན་ཆོས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཀྱི་གནས་སྟངས་ག་དེ་སྦེ་བྱུང་བྱུངམ་ཨིན་ན་མ་མཁྱེན། ཡང་ན་སྲིད་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་ག་དེ་སྦེ་ཐོན་ག་མ་མཁྱེན། ད་ཧ་ལམ་ཏེ་ཡུདཔ་ཅིག་ཏེ་ད་བོང་རྒན་ཉི་མས་མཐོང་བ་ལྟར་ཟེར། རྩྭ་ཁ་བྱེ་མའི་འོད་ཟེར་ལུ་འགྱོ་སོ་ཅི་སྦེ་ཨིན་མས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་གནས་སྟངས་བལྟཝ་ད་ཏེ་སེམས་སྐྱོ་ཡི་ན། ག་དེ་སྦེ་འབད་ཨིན་ན་མ་ཤེས་པས། ད་ག་དེ་སྦེ་སེམས་ཅིག་ན་དུས་ཚོད་ཅིག་འབད་ན་ལྷོད་པས་ན་ཟེར། ཏེ་དེ་སྦེ་སླབ་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་རང་ར་ཏེ་དྲག་དྲག་འདྲཝ་ཁེ་ཁེ་འདྲཝ་སྦེ་ཏེ་དེ་སྦེ་འགྱོཝ་ཨིན་པས་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་གནས་སྟངས་ལུ་བལྟ་སྟེ་འབདཝ་ད་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་དེ་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཤེས་དགོཔ་བཟུམ་ཅིག་ད་འདུག་ལགས། དེ་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་མ་ཤེསཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ཡང་ནཱ་ལས་ཕར་དེ་སྦེ་ར་བཞག་པ་ཅིན་ཏེ་ད་ཉ་དང་ཉུང་མ་བསྲེས་ཏེ་གི་འགྱོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཏེ་ད་མཐོངམ་མས་ཟེར། ད་ཕྱོགས་གཅིག་ལས་འབདཝ་ད་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་གིས་གསུངས་མི་སྨོ་ལགས། ཏེ་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ད་ཁ་ཙ་ཁོ་རའི་གི་རྣམ་ཐར་ཀུན་ཏུ་བཟང་པོའི་ཟློས་གར་ནང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ག་ཅི་ལོ། ཐམས་ཅད་སྒྱུ་མར་སྦྱངས་པ་འདི་ཡི་ངོར། ཏེ་ད་ཙན་དན་སྟེའུ་མཉམ་བཞིན་ཆོས་ཀྱི་ལས་ཟེར་སྨོ། ཏེ་ལེགས་པར་གྲུབ་ལ་མཆོད་པ་ཆེན་པོ་གསུངས་ཟེར་གསུངས་མི་གི་སྐབས་སུ་ལུ་ད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཁོང་ར་ཡང་ཏེ་རྒྱལ་བའི་སྲས་པོ་དེ་ཚུ་གི་ངོ་ནང་ལུ་ཏེ་ཆ་མཉམ་ར་ཆོས་ཐམས་ཅད་སྒྱུ་མ་ལྟ་བུ་སྦེ་སྦྱངས། ཙན་དན་དང་སྟེའུ་མཉམ་ས་དང་བོང་བ་མཉམ། དེ་ལས་ཏེ་ག་ཅི་ལོ། ཐམས་ཅད་སྒྱུ་མར་སྦྱངས་པ་འདི་ཡི་ངོར། གནོད་བྱེད་པ་དང་ཕན་འདོགས་མཚུངས་གྱུར་པས། ཙན་དན་སྟེའུ་མཉམ་བཞིན་ཆོས་ཀྱི་ལས། ལེགས་པར་གྲུབ་ལ་མཆོད་པ་ཆེན་པོ་གསུངས་ཟེར་དེ་བ་དེ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་གྱི་སྒོ་ལས་སྦེ་ཏེ་འབད་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ལོ་རྒྱུས་ཏེ་དང་ཕུ་གི་ལོ་རྒྱུས་ར་རུ་འདི་ཚུ་ཏེ་ག་ཅི་བཤད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ནད་རོ་རྙིངམ་ཡར་ལྷོང་ནི་ཅིག་ཨིན་མས་མནོ་སྟེ་གི་སྦེ་ ད་ཨ་ནི་སྦེ་མནོ་བསམ་བཏང་དོ་ལགས། ད་དེ་ཚར་གཅིག་ད་ཐུགས་དཔྱད་ཞིབ་སྦེ་བཞག་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ནཱ་ལས་ཕར་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་གི་མི་མང་གི་འོས་བསྡུ་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་འགྱོ་དགོ་པས་སྨོ་ལགས། ཏེ་གང་མང་མི་འདི་གི་ཕྱོགས་སུ་ལུ་ཏེ་ཁྱེད་ར་དེ་ནང་ལུ་ཐུགས་ཆ་རེ་བསྐྱེད། ཏེ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ད་དེ་ཚུ་ཡང་ཏེ་ཤེས་དགོཔ་འདུག་སྨ་རེ། ཏེ་དེ་ཅིག་མ་ཤེས་པ་ཅིན་ལཱ་ཁག་ཨིན་མས་ཟེར་བ་ཅིན། དེ་ལས་ང་གིས་ང་ར་གིས་ག་ཤེས་གོ་ཤེས་ཅིག་ཏེ་ང་ར་གིས་ག་ཤེས་གོ་ཤེས་ཟེར་རུང་གསརཔ་ག་ནི་བཟོ་དགོཔ་མིན་ནུག་རུང་ཡིག་ཆ་འདི་ཚུ་ནང་འདུག་ལགས། ཏེ་དེ་ནང་ལས་ཏེ་ཤེས་ནི་ཨིན་པས། ཏེ་ཧེ་མ་ང་ཡང་ད་རེས་ནངས་པ་གི་མི་ཨིན་མས་སྨོ་ལགས། ལོ་400་གི་ཧེ་མ་ལུ་ང་ཡང་མེད། ད་རེས་བར་ང་གིས་མི་ཤེས་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ཨིན་རུང་ཆ་མཉམ་ར་ཡིག་ཆ་ལུ་བརྟེན་དགོ། ད་དེ་སྦེ་མེན་ད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་ད་ལོ་རྒྱུས་ཉག་ཉོག་ཏེ་རྣམ་གསུམ་འབད་དགོཔ་མིན་ནུག། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་ཟེར་མི་འདི་ནང་ཕན་ཚུན་ཏེ་ད་གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་དག་སྣང་དང་དེ་ཚུ་སྦྱང་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་འབད་དེ་གི་ཏེ་འགྱོ་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་ད་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ལོ་རྒྱུས་སླབ་སྟེ་གི་ཁུངས་མིན་ནུག་ཟེར་རུང་ཡང་དེ་ལས་རོགས་མཁྱེན་དགོ་མི་མ་པ་ལས་ར་ཏེ་གནད་ཁག་མཁྱེན་དགོ་མི་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་དཔེ་ཆ་ནང་གཟིགས་ད་ཏེ་སྨོ་ཤིག་པ་ག་དེམ་ཅིག་ཁ་གསལ་སྦེ་འདུག། ཏེ་དེ་མེན་པར་སྤྱིར་བཏང་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་ད་དབང་དུ་དད་པའི་གི་རྗེས་འབྲང་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་དབང་དུ་བཏང་བ་ཅིན་དེ་བཟུམ་མའི་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་མ་སླབ་རུང་ཡང་བཏུབ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་ར་གིས་དེ་སྦེ་ཚོར་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་གང་ལྟར་ཡང་ད་བཟོ་རིག་པ་འདི་ཚུ་གིས་ཏེ་དབང་དུ་བཏང་བ་ཅིན་འདི་ཏེ་ད་ད་ཅི་ཞུ་ཡི་སྨོ་ལགས། ཏེ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཕུལ་དུ་ཕྱིན་པ། ཏེ་རིག་པའི་གི་གནས་གཞན་ལུ་ཡང་མཁྱེན་མི་གི་ཁ་ལུ་ལྷག་པར་དུ་བཟོ་རིག་པ་འདི་ལུ་གཞན་དང་མ་འདྲ་གི་ཕྱག་རྩལ་ད་རེས་ནངས་པ་ཡང་ང་བཅས་ཏེ་ད་སྐྱབས་མགོན་གོང་མའི་གི་ཏེ་ཕྱག་གི་ཏེ་ལེ་ཤ་མཇལ་ནི་འདུག་སྨོ་ལགས། དེ་ལས་ཐ་ན་གཞན་འདི་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་དཀོན་མཆོག་གི་མཆོད་པའི་གི་དོན་དག་ལུ་བཟོ་རིག་པའི་གི་ཁོངས་སུ་ར་ཨིན་ལགས། སྤོས་སྦྱོར་གྱི་ཏེ་ད་ཕྱག་ལེན་འདི་ཚུ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གནང་། སྤོས་སྦྱོར་གྱི་བསྟན་བཅོས་མཛད་ཅིག་ཟེར་མི་ད་ཏེ་ཧེ་མ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱི་སྐྱབས་མགོན་གོང་མའི་གི་དེ་ལས་ཨ་ནི་སྤོས་སྦྱོར་གྱི་བསྟན་བཅོས་འདི་ཕྱག་ལེན་གཞི་བཞག་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ད་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་གྲྭ་ཚང་ནང་འབད་བ་ཅིན་སྤོས་ཀྱི་སློབ་དཔོན་ཟེར་སྤོས་པའི་སློབ་དཔོན་ཟེར་བཀོད་ནི་འདུག་པ་ལགས། ཡུལ་ཕྱོགས་ལས་རྒྱུན་ཉམས་སུ་མེད། ད་ཨ་ནི་ལག་ལེན་བསྟར་ཏེ་ར་ཡོདཔ་མས། ད་ད་རེས་ནངས་པ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་གི་སྤོས་སྦྱོར་གྱི་བསྟན་བཅོས་འདི་ད་ཡོད་ག་མེད་ག་ཡང་མ་ཤེས། ད་བསྟན་བཅོས་ཡོད་ཟེརཝ་ཅིག་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ནི་མཇལ་མ་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཡོད་པ་ཅིན་ཧེ་མ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་སླབ་མས། ཕར་ནཱ་ལེནྡྲ་ལུ་བཞུགས་པའི་གི་དཀྱིལ་འཁོར་སློབ་དཔོན་བསོད་ནམས་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོདཔ་ལགས། ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱི་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཡར་ལས་མར་གྱི་ཏེ་སྤོས་སྦྱོར་གྱི་ལག་ལེན་འདི་ང་བཅས་ར་སྐྱབས་མགོན་གོང་མ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱིས་མཛད་བཞག་པའི་གི་ཏེ་སྤོས་སྦྱོར་གྱི་ལག་ལེན་འདི་མ་ཉམས་པར་ད་ཨ་ནི་དཀྱིལ་འཁོར་སློབ་དཔོན་བསོད་ནམས་ཟེར་མི་འདི་གིས་ཏེ་མཁྱེན་ཟེར། ད་ཁོ་ནི་གཤགས་སོ་ནུག། ཏེ་ཁོ་ལས་ད་ཁོ་གི་སློབམ་ཏེ་ད་ལྟོ་ཕར་རུ་དབང་འདུས་ཕོ་བྲང་གི་ང་བཅས་ར་སྤོས་བཟོ་མི་སྨོ་ལགས། ཏེ་ད་ལྷ་དབང་དྲི་ལྡན་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ནཱ་གི་ཏེ་སྤོས་བཟོ་མི་སྦྱིན་བདག་ཏེ་ད་ལྷ་དབང་ཚེ་རིང་འདི་རུ་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་གི་དཀྱིལ་འཁོར་སློབ་དཔོན་བསོད་ནམས་ཀྱི་སློབ་ཕྲུག་ཨིན་ཟེར་མས་པ་ལགས། ཁོ་ལས་ལྷབ་ལྷབཔ་ཨིན། ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱི་སྤོས་སྦྱོར་གྱི་མན་ངག་འདི་ཚུལ་དང་མཐུན་པ་སྦེ་ལག་ལེན་ཏེ་ད་ཆ་ཚང་ཨ་ནི་ཏེ་བརྒྱུད་པ་མ་ཉམས་པ་ཁོང་ལུ་ཡོད་ཟེར་མི་ཅིག་དེ་སྦེ་གོ་ཡི་ལགས། ད་ཏེ་ལྷ་དབང་ཚེ་རིང་ཁོ་ར་དང་གཅིག་ཁར་ཕྱད་དྲི་བ་ཅིན་ད་ལྟོ་ལྷ་དབང་ཚེ་རིང་ཕར་བཞུགས་ནུག་པ་ཏེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་རེས་ནངས་པ་སྤོས་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ཏེ་ལེ་ཤ་ཐོན་ནི་འདུག། ཏེ་རེ་རེ་ལུ་ཏེ་བརྒྱུད་པའི་མན་ངག་རེ་ཡོདཔ་འོང་ལགས། རོགས་སྨིན་གླིང་འབད་བ་ཅིན་སྨིན་གླིང་གི་ཕྱག་བཞེས་དེ་ར་འདུག་སྨོ་ལགས། ཏེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་རོགས་དགེ་ལུགས་ནང་འབད་བ་ཅིན་དགེ་ལུགས་ཀྱི་སྤོས་ཀྱི་ཕྱག་བཞེས་དེ་ར་ཡོདཔ་འོང་། ས་སྐྱ་ནང་འབད་བ་ཅིན་ས་སྐྱ་གི་ཡོདཔ་འོང་། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་བཀའ་བརྒྱུད་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ང་བཅས་ནཱ་གི་ད་ལྷོ་འབྲུག་ཟེར་རུང་གདན་ས་བརྒྱུད་པ་ཟེར་རུང་གཅིག་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་ད་ལྷོ་འབྲུག་ཟེར་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ར་མ་འབད་བ་ཅིན་ད་གདན་ས་བརྒྱུད་པ་འདི་གུ་གཙོ་བོ་བཏོན་པ་ཅིན་མི་དྲག་ག་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི་མ་ལག་ངོ་མ་འདི་ཏེ་མ་གཞི་ངོ་མ་འདི་གདན་ས་བརྒྱུད་པ་ཨིན། གདན་ས་བརྒྱུད་པ་འདི་མ་པ་ལས་ར་མ་ཉམས་པར་ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ནཱ་ལུ་བྱོན་ཏེ་གི་སྦེ་ཧེ་མ་ལྟོ་འདི་ཕ་ཇོ་འབྲུག་སྒོམ་ཞིག་པོ་བྱོན་མི་སྐབས་ལུ་ཡང་གདན་ས་བརྒྱུད་པ་ལས་མར་སྦེ་འོངམ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨིན་རུང་ཏེ་ཁོ་ནཱ་ལྷོ་ལུ་བསྟན་པ་སྤེལ་ཏེ་བཞུགསཔ་ད་ལུ་ལྷོ་འབྲུག་ཟེར་མི་ཐ་སྙད་ཅིག་ད་ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལས་ཨ་ཙི་ཙི་བྱུང་བྱུངམ་མ་གཏོགས་ཅིག་ཡོངས་གྲགས་མ་འགྱོ་བས་ལགས། དེ་ས་ཆུ་སྦེ་ལྷོ་འབྲུག་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་བྱུང་ནི་ཐ་སྙད་ཅིག་བྱུང་མི་དེ་འབདཝ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་དར་ཁྱབ་མེད། ཏེ་དེ་དར་ཁྱབ་འོང་དགོཔ་ཅིག་མིན་ནུག་པ། ཏེ་ད་ད་རེས་ནངས་པ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་གདན་ས་བརྒྱུད་པ་དེ་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་དཔལ་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཏེ་ད་གདུལ་བྱ་ལྷོ་ལུ་ཕོག་སྟེ་ལྷོ་ལུ་བྱོནམ་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་ཕྱག་བཞེས་ཏེ་ང་བཅས་ར་དབང་རྒྱུད་མན་ངག་ཏེ་ད་ལྟ་སྒོམ་སྤྱོད་གསུམ་ཏེ་ཡར་ལས་མར་ ཕ་ཆོས་བུ་ཆོས་སྲས་ཀྱི་ཕྲེང་བ་འདི་ཚུ་ཆ་མཉམ་ར་གདན་ས་བརྒྱུད་པ་ལས་མར་འོངམ་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་ནཱ་ལྷོ་ལུ་གསརཔ་བཟོ་བཟོཝ་ག་ཏེ་མེད། ག་ཅི་མེད་པ་ཏེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་དེ་ཚུ་ཞོར་ཁར་སྦེ་ཨིན་སྨ་རེ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་དགུང་ལོ་18་ལས་13་ཚུན་ཚོད་ནང་འཁོད་ལུ་ད་ཁྲི་མངའ་མ་གསོལ་བར་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་མན་ཆད་ཅིག་སྦེ་བརྩི། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་གཙོ་བོ་ཡབ་བསྟན་པའི་ཉི་མ་ཁོ་ར་གིས་ཏེ་གཙོ་བོ་གྱུར་པའི་གི་ད་དཀྱིལ་འཁོར་གྱི་ཕྱག་ལེན་གར་ཐིག་དབྱངས་གསུམ་ང་བཅས་ར་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་གི་གདམས་ངག་ཏེ་དབང་ལུང་མན་ངག་ཁྲིད་གསུམ་འདི་ཚུ་ཅིག། ཏེ་ད་དགུང་ལོ་14་ལས་ཡར་19་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་ནང་འཁོད་ལུ་ཡོངས་འཛིན་དམ་པ་ལྷ་དབང་བློ་གྲོས་སྟག་རྩེ་སྤྲུལ་སྐུ་པད་དཀར་དབང་པོ་ལ་སོགས་པ་ཏེ་གཞན་ཏེ་ང་བཅས་ར་མཚན་ཉིད་ཀྱི་སློབ་དཔོན་སྒྲ་ཡི་གི་སློབ་དཔོན་བསྟེན་མི་ལེ་ཤ་ཡོད་ལགས་སོ་སོ། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་ཞབས་ས་ལས་ཏེ་རིག་པའི་གི་གནས་ཆེན་ལྔ་དང་གནས་ཆུང་ལྔ་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་ཁྲི་མངའ་འདི་གསོལ་ཚར་ཡི། བོད་རང་ལུགས་ཀྱི་བསྟན་འཛིན་ངོ་མ་ཨིན་ལགས། ཨིན་ཏེ་འབད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་དེ་ལས་ཏེ་ཕྱག་ལཱ་ད་དེའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཡང་ཁོ་ར་མེས་པོ་མི་ཕམ་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་གདན་ས་ལུ། དེ་ལས་ཡབ་བསྟན་པའི་ཉི་མ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ད་ཁོང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐུགས་འགན་སྦོམ་ག་ནི་ཡང་མིན་འདུག་པ་ཏེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་དེའི་སྐབས་ལུ་བོད་རང་ལུགས་ལུ་ཏེ་ད་གདན་ས་བརྒྱུད་པ་ལུ་ང་བཅས་ར་ཆོས་རྒྱལ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་འབྲུག་ཆེན་ཏེ་འབྲུག་པ་ཡབ་མེས་སྲས་གསུམ་ཟེར་ཏེ་འབྲུག་ཆེན་ཡར་སྐུ་གོང་མ་འབྲུག་ཆེན་ཏེ་ད་མི་ཕམ་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ། དེའི་གི་སྲས་མི་ཕམ་བསྟན་པའི་ཉི་མ། དེའི་སྲས་ང་བཅས་ར་ཏེ་སྐྱབས་མགོན་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་ཏེ་དུས་གཅིག་ཏུ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་དེ་གིས་གདན་ས་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་སྐྱིད་པའི་གི་ཉི་མ་ཤར། ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་བོད་རང་ལུགས་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ལུགས་གཉིས་ཀྱི་བསྟན་པ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་དར་ཞིང་རྒྱས་པའི་གི་སྐབས་ཨིན་མས། ཨ་ནི་སྦེ་བཞུགས་ཅིག་གི་སྐབས་ནང་ལུ་དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་ག་ཅི་ལོ། ཉིམ་དྲོ་བ་སྤང་གི་ལུག་ལུ་དྲོ། སྤང་དྲོ་ས་བྱ་མོ་བདག་མེད་ཟེར་མི་འདི་འཇིག་རྟེན་པའི་གི་དཔེ་གཏམ་ལོ་ཏོག་ཏོ་མས། ཨ་ནཱ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཏེ་ད་ཆོས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་ནི་ཡང་མེད། ངོ་མ་འདི་ཏེ་ད་སྲིད་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ད་སྐུ་གོང་མ་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་པདྨ་དཀར་པོ་གི་ཡང་སྲིད་འདི་གུ་གཉེར་བཏགས། ཏེ་སྐུ་གོང་མ་པདྨ་དཀར་པོ་གི་ཡང་སྲིད་འདི་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་འབྲུག་ཆེན་དཔག་བསམ་དབང་པོའི་ཡང་སྲིད་མེན་ཟེར་མ་པ་ལས་ར་མེན་ལགས། ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་ར་གི་ལུང་བསྟན་འདུག། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱིས་གསུང་ལུ་གནང་མི་གི་ལུང་བསྟན་བཟུམ་ཅིག་གསལ་པོ་ཏེ་དཔག་བསམ་དབང་པོ་ལུ་མེད་པས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྤྲུལ་པ་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་གི་སྤྲུལ་པ་འདི་བྱོན་ནི་ག་ཏེ་བྱོན། ཏེ་ཨ་ནཱ་ལུང་བསྟན་གསལ་པོ་ཆ་ཚང་ཡོད་མི་འདི་ཏེ་སྐུ་ངོ་མ་སྦེ་ངོས་འཛིན་ཞུ་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་པོ་ཏེ་གཞན་དང་གཞན་ཏེ་ད་དེ་དང་དེའི་གི་འབྲེལ་བའི་གི་ཏེ་ད་བྱིན་གྱིས་བརླབས་བརླབས་ལེ་ཤ་ཐོན་འོང་ད་ལགས། ཏེ་ཆ་མཉམ་ར་ཏེ་སྐུ་ངོ་མ་སྦེ་ཏེ་ངོས་འཛིན་ཞུ་དགོཔ་ཅིག་མིན་ནུག་མནོཝ་མས། ཏེ་ང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ཕྱོགས་ཞེན་སྦེ་མེན་མས་ལགས། ཡར་ལས་མར་ལུང་དང་ཏེ་ད་རྒྱབ་རྟེན་གྱི་ལུང་ཟེར་མས་སྨོ་ལགས། དེ་སྒྲུབ་བྱེད་ཀྱི་རིགས་པ་ཟེར་མས། ད་ལུང་དང་རིགས་པ་ལུ་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་བལྟ་ཞིནམ་ཅིག་ཕར་བློ་གཟུ་བོར་གནས་ཏེ་གི་བལྟ་དགོ་ལགས། ཨ་ནི་གི་སྐབས་ལུ་ང་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱི་གྲྭ་བུ་སློབ་ཨིན་སྨ་རེ་ཟེར། ད་ད་རེས་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་འདི་ཏེ་བདེན་དགོ་ཟེར་ལོ་རྒྱུས་སྦེ་མེན་པར་ཞིནམ་ད་སྤྱིར་གྱི་སྒྲུབ་པ་བཀའ་བརྒྱུད་པ་ཨིན་པ་ཅིག་གི་ཁ་ཐུག་སྦེ་བཞག། དེ་གི་ནང་དེ་ཉིད་ལས་བློ་བླ་མ་ལུ་གཏད་དེ་གི་སྦེ་ལུང་ཚད་མ་ལུ་ཡིད་ཆེས་པ་ཅིག་གིས་རྗེས་སུ་འབྲང་སྟེ་གི་སྦེ་དེ་ཉིད་བདེན་འཛིན་ཏེ་ད་ཀུན་མཁྱེན་རིན་པོ་ཆེ་པདྨ་དཀར་པོའི་ཡང་སྲིད་དེ་ག་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་གཉིས་ཆ་ར་ཨིན་མས་པ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་གཙོ་ཆེ་ཆུང་དང་རྒྱ་ཆེ་ཆུང་གི་ཁྱད་པར་ཅིག་བལྟ་དགོཔ་འདུག་པ། དེ་དང་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཆེ་བ་གཉིས་ལྡན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་ས་ཅིག་རུང་ད་འབྲུག་ཆེན་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་བཟུམ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་གདུང་འདི་ལུ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཁོ་ར་ཏེ་ད་གདུང་འདིར་སྤྲུལ་པ་དགུ་རུ་ལུང་བསྟན་པའི་གི་ལུང་བསྟན་གྱི་གྲལ་ཁར་ཚུད་སོ་ནུག་པ། ཏེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། དེ་ལུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གནམ་མེད་ས་མེད་དགོས་པ་ཆེན་པོ་ཅིག་འདུག། གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་ཏེ་ལུང་བསྟན་ཏེ་ད་ཨ་ནི་གི་རྙོག་དྲ་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་ར་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་གདུང་འདི་ལུ་ཏེ་གཙང་པ་རྒྱ་རས་ཀྱི་སྐུ་ཁོ་ར་ཚར་དགུ་བྱོན་ནི་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ཙི་ཙི་ཨ་ནཱ་ལས་ཉམས་ཆག་ཞུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཡར་སོ་ཞིན་ན་ཏེ་ང་བཅས་ར་དམ་ཚིག་གི་སྲས་ཞུ་ཟེར་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་མས་སྨོ། ཏེ་དེ་གི་ལུང་བསྟན་འདི་ཚུ་ལས་གནས་མ་ཚུགས་པར་ཏེ་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་གདུང་འདི་དེ་ལས་ཏེ་གདུང་འདིར་སྤྲུལ་པ་དགུ་ལུང་བསྟན་མི་གི་ནང་ལས་ད་ཧ་ལམ་ཏེ་གཉིས་པ་ལས་རྫོགས་འགྱོ་མི་འདི་མེན་ན། དེ་མེན་ན་ཟེར་མནོ་ཡི་ལགས། ད་ཨ་ནི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཚུ་ལུ་ད་དཔྱད་པ་རྐྱབ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་དེ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ནཱ་ལས་མར་བློ་ལེ་ཤ་ཐོན་ནི་ཨིན་པས་ལགས། དེ་དང་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་བཟུམ་མའི་གི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ག་ཅི་མངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་རེས་ནངས་པ་ང་བཅས་ར་ད་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་ཆོས་ལུགས་ལེ་ཤ་ཡོད་པའི་གི་ནང་ལས་ཏེ་ད་ཉུང་ཤོས་འདི་ར་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཨིན་ལགས། ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ཆོས་ལུགས་ནང་ལུ་ཡང་ཐེག་ཆེན་ཐེག་དམན་གསང་སྔགས་ཟེར་ཏེ་ཡོད་པའི་གི་ནང་ལས་ཉུང་ཤོས་འདི་གསང་སྔགས་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། གསང་སྔགས་ཀྱི་ནང་ལས་ད་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཏེ་བོད་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཧེ་མ་གནམ་མེད་ས་མེད་དར་ཞིང་རྒྱས་ཏེ་སྡོད་སྡོད་པ་ར་ཏེ་རྒྱ་དམར་ཀླ་ཀློའི་དཔུང་གིས་ཨ་ནེམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་གཏོར་ཏེ་འབད་ག་ལས་ད་རེས་ནངས་པ་ཏེ་གསང་སྔགས་ཀྱི་བསྟན་པ་འབད་མི་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་ཉུང་སུ་ཉུང་སུ་སྦེ་འགྱོ། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་དེ་ནང་དེ་ཉིད་ལས་ད་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་བཟུམ་ཅིག་གི་དབང་དུ་བཏང་སྟེ་འབད་བ་ཅིན་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་མི་འབོར་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་མེད་ལགས། མི་འབོར་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་མེད་པའི་གི་ནང་ལས་དེ་ནང་ལུ་ཆོས་ལུགས་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་གི་ང་བཅས་ར་ནང་པ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཆོས་ལུགས་རྣམ་པ་བཞི་ཆ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི། བཀའ་བརྒྱུད་འདུག། ས་སྐྱ་འདུག། རྙིང་མ་འདུག། དགེ་ལུགས་འདུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་ད་བཀའ་བརྒྱུད་པའི་གི་ནང་ལས་ང་བཅས་ར་དེ་ནང་ལུ་བཀའ་བརྒྱུད་ད་རུང་ཤངས་པ་བཀའ་བརྒྱུད་ནང་ལུ་ཞུ་མི་ཡོད་ལགས། ཀམ་ཚང་བཀའ་བརྒྱུད་ནང་ཞུ་མི་ལེ་ཤ་ཡོད་ལགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་ཏེ་འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་འབྲི་གུང་བཀའ་བརྒྱུད་ནང་ལུ་ཞུ་མི་རེ་རེ་གཉིས་ཡོད་ལགས། ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ད་འབྲུག་པ་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི་ནང་ལས་ད་རུང་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་འབྲུག་ཆེན་དཔག་བསམ་དབང་པོ་ལས་མར་བརྒྱུད་པའི་གི་ཏེ་འབྲུག་ཆེན་སྐུ་ཕྲེང་རིམ་བྱོན་འདི་ཚུ་གི་རྗེས་སུ་འབྲངས། ཀུན་མཁྱེན་པདྨ་དཀར་པོ་གི་ཏེ་ཡང་སྲིད་འདི་ཏེ་ད་འབྲུག་ཆེན་སྐུ་ཕྲེང་རིམ་བྱོན་འདི་ཚུ་སྦེ་ཏེ་དེ་གུ་ལུ་གཞི་བཞག་འགྱོ། ཏེ་ད་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་མར་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་འདི་གདན་ས་བརྒྱུད་པ་ཙམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཏེ་བརྩི་མི་གི་ཕྱོགས་ཅིག་དེ་ར་ཡོད། ཏེ་ང་བཅས་ར་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ཏེ་ད་སྤུངས་ཐིམ་གྲྭ་ཚང་ལྟེ་བ་གིས་གཙོས་པའི་གི་ཏེ་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱི་ཏེ་རྗེས་སུ་ཞུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཨིན་མས། སྦྱིན་བདག་གི་ཕོཝ་འབག་ཐེབས་ཅིག་ཁ་ལས་ཏེ་ཁོ་ར་ལས་ཏེ་ད་ཁོ་གི་སྐུ་དང་གྲིབ་མ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཞུ་ས་དེ་ནང་ལུ་ཐོས་བསམ་སྒོམ་གསུམ་འབད་དེ་གི་འགྱོ་མི་གི་སྡེ་ཚན་ཅིག་ཡོད་ལགས། ཨ་ནི་སྡེ་ཚན་ཅིག་ཡོད་པའི་གི་ནང་ལས་ད་རུང་དེ་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ར་ནང་གསེས་ཀྱི་ཞིབ་དཔྱད་ནང་ཐེབས་སྦེ་རྐྱབ་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་ཨིན་ནི་འདི་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་ག་ཅི་ལོ་ཨ་ནི་མེན་པར་ཏེ་ངེ་བྱམས་བྱིའུ་བཟུམ་སྦེ་ བྱ་ཁལ་བཏོནམ་ད་བྱི་ཁལ་རྒྱུག། བྱི་ཁལ་བཏོནམ་ད་བྱ་ཁལ་ཟེར་སླབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་འབད་མི་འདུག་པ། ཨིན་མས། ག་ཏེ་ར་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཏེ་ད་ང་ངག་དབང་རྣམ་རྒྱལ་གྱི་གྲྭ་བུ་སློབ་ཨིན་ཟེར་སླབ་ནི་འདི་ལུ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་གཡང་ཟ་སྟེ་གི་ཏེ་སྡོད་མི་གི་ཏེ་སྡེ་ཚན་ཅིག་དེ་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་མས། ཏེ་དེ་ཏེ་གང་ཟག་རང་རང་སོ་སོ་གི་ཏེ་ད་བློ་ཡི་འདོད་པ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཏེ་བཙན་དབང་གིས་སྦེ་བུ་སྤང་བྱེད་ཀྱི་མ་ཎི་བཟུམ་སྦེ་འགྱོ་མི་བཏུབ་པས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ར་མང་རུང་ཡང་ཏེ་ད་བརྗེད་ཅིག་མིན་ནུག། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ལྷག་བསམ་གྱི་རྣམ་ཐར་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཕར་ཞུ། ཏེ་གཞི་ཨ་ནི་གུ་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་རྙོག་དྲ་ཐོནམ་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་ཚ་སུ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ཡོད་ཅི་ཏེ་མཚམས་འཇོག་འབད་བཞག། ཏེ་ཁོ་རའི་གི་རྣམ་ཐར་ངོ་མ་འདི་ཏེ་ད་མར་བཤད་དེ་གི་སྦེ་དེ་བཟུམ་སྦེ་སྲིད་དང་འབྲེལ་བའི་གི་སྟབས་བདེཝ་མ་བདེཝ་འདི་ཚུ་ཏེ་དེ་ཅིག་སྦེ་མཚམས་འཇོག་འབད་དེ་བཞག་ད་པ་ཅིན་ག་དེ་སྦེ་མཚམས་འགག་ཟེར། ཏེ་རེ་ཞིག་ཏེ་ད་སྤྲང་པོ་ང་ར་ཏེ་ད་ཆོས་མེད་འཇིག་རྟེན་མེད་ག་ནི་མེད་པའི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཀྱི་ད་ཤ་ཞེན་ཅན་གྱི་གང་ཟག་ཅིག་མས་པ། ཏེ་ད་ནུས་པ་དང་དེ་ཚུ་ག་ནི་མེད་དེ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཡང་ཏེ་ལགས་ང་བཅས་ར་རོ་ཁྱི་བཟུམ་སྦེ་ཁྱི་ཟ་ས་ལས་ལྷགཔ་ཟེར་སྨོ། ཏེ་དེ་ལུ་ཏེ་ད་ཆུམ་ཚད་མའི་སྒང་ལས་དེ་དང་གཅིག་ཁར་འདྲེས། དེ་གི་བྱིན་རླབས་ཏེ་ཞུགས་རུང་འདྲ་མ་ཞུགས་རུང་འདྲ། ཏེ་ད་དེ་གི་འབྲེལ་བ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་སེམས་ཀྱི་གཏིང་ནང་ལུ་ར་ཏེ་དེ་ཕར་ལྷན་སྐྱེས་ཀྱི་ཨ་ནི་ལྷན་སྐྱེས་ཀྱི་བདག་འཛིན་བཟུམ་སྦེ་ཡར་སོ་ནུག་པ། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་དེ་གིས་ཏེ་ལཱ་ཁག་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ད་ཨིན་མས། ཏེ་ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ཏེ་ཕྱོགས་གཅིག་ལས་ཏེ་ཆགས་སྡང་བཟུམ་སྦེ་ཕྱོགས་རིས་བཟུམ་སྦེ་འགྱོཝ་མས། ཨིན་རུང་ཏེ་ད་ག་ཅི་ལོ། ཏེ་རང་གིས་ཏེ་རང་གི་བདག་འཛིན་མ་འབད་བ་ཅིན་རང་གིས་ཏེ་རང་གི་ཁུངས་མ་བཀལ་བ་ཅིན་ཏེ་རང་ལུ་ཉམས་ཟེར་མི་འདི་ཏེ་ཨ་ནཱ་བ་དེ་སྦེ་བྱུངམ་མེན་ན་ལོ། ཏེ་རོགས་ལ་ལུ་ཅིག་ཏུ་རུ་རུ་བཏང་སྙོམས་ཀྱི་ངང་དུ་སྦེ་དེ་ཅིག་བཙོ་མི་ནུག་པ་ལགས། ག་དེ་འབད་རུང་བཏུབ་པའི་བཟུམ་ཡང་འདུག་ལགས། ཏེ་དེ་ལེགས་ཤོམ་མས། ཁྱོད་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན། དེ་ཚུ་ལུ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་གནས་སྐབས་ཅིག་ད་ཚར་ཅིག་བསམ་བློ་བཏང་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས།